Doi amîs dal bar, un i dîs a di chel altri: Ce cuete! La gnot passade un mussât no mi à lassât durmî. E chel altri i domande: Ma ti aial becât? E chel altri: No, al ronceave! Pierut al fevele cuntun amì cognossût in splaze e i dîs: Sâstu che gno pari al rive a fermâ un camion dome cuntune man? E chel altri: Wow, orpo, fasial par câs il supereroi? No, al fâs il vigjil urban! Al vûl aterâ. La tor di control i domande: Comunicait la vuestre posizion e la vuestre altece. E il pilote: Duncje, o soi sentât e o soi alt un metri e 80 centimetris. Pierut al torne a cjase di scuele e al domande ai siei gjenitôrs: Us fasio une camamile? E i siei gjenitôrs i rispuindin: No, graciis. E lui: Invezit o pensi che o 'nd varês di bisugne, stant che o stoi par mostrâus la mê pagjele. Mestre i dîs a Luche: Il teme cul titul Il gno gjat al è compagn di chel di to fradi. Lu âstu copiât di lui, par câs? E Luche i rispuint: No, mestre, o vin il stes gjat. Induvine, induvinel. Si cjate in Istât, in Invier, in Primevere o inte Vierte, ma no in Autun. Ce robe ise? Scoltait ben. Si cjate in Istât, in Invier, in Primevere o inte Vierte, ma no in Autun. Ce robe ise? Sempliç, la letare I. Dal ristorant, un pulç al dîs a di chel altri: Lino a cjase a pît o cjapino un cjan? Un persut al dîs a un altri persut: Vonde, o voi a durmî, o soi cuet. Induvine, induvinel. Suntun pin a son 10 ramacis. Ogni ramace e à cuatri cjastinis. Tropis cjastinis sono su chel pin? Ce? Ce disêso? 40 cjastinis? No, nissune. Il pin nol à cjastinis. Cjan dalmate al cjate une mariutine intun parc e i dîs: Dî po a mi, jo e te o vin tancj ponts in comun. Il gno cjan al è tant sflacjon che cuant che e je ore di fâ une cjaminade, invezit di puartâmi il sguinçâl, mi puarte lis clâfs de machine. Tante Lussie e cjate Pierut e i domande: Ti plasial l'animâl che ti ai puartât? E Pierut: Ma jo ti vevi domandât un cjan par fâmi compagnie a cjase. Sì, lu sai, ma no jerin plui cjans. Va ben, ma tu podevis puartâmi un gjat. Lu sai, ma ancje i gjats a jerin finîts. Va ben, ma cun dutis lis bestiis che a son, vevistu di regalâmi propit un elefant? Nadâl al jentre dentri tal cjamin e si cjate devant di dute la famee di Pierut. Dut content di puartâur i regâi par ducj, al domande: Benon, cumò disêtmi, cui di vualtris aial simpri ubidît ae mame? E i fruts ducj contents: Papà! Pierut i dîs al pignarûl: Cumò ti fâs un biel scherç! E il pignarûl i rispuint: Sta atent, ve, che no si scherce cul fûc! Induvine, induvinel. No ai pice di nissune bande, ma ducj mi gratin. Cui soio? Il formadi. Induvine, induvinel. O sai scrivi une vore ben, ma no rivi a lei ce che o scrîf. Cui soio jo? La man! Mame, mame, mi compristu i coriandui? Sigûr che no. E parcè? Parcè che ogni volte che jo tai regali, tu tu ju butis. Induvine, induvinel. O vin di clamâ un tratôr par gjavâ vie la nêf dentri de galarie de autostrade. Par vualtris fruts, nus coventie une pale a forme di V o une pale a forme di M? Ce? Ce vêso dit? Une pale a forme di M? Ma no! Dentri de galarie no 'nd è! Induvine, induvinel. O soi grues, blanc, frêt, o ai il cjâf, ma no resoni. O plâs une vore ai frutins e cul soreli mi disfi. Scoltaitmi ben, o soi grues, blanc, frêt e cul soreli mi disfi. Cui soio? Il pipinot di nêf. Pierut al jentre te biblioteche e al dîs: O volarès un panin e patatinis! Cjale, o sin in biblioteche. Oh, scusait, o volarès un panin e patatinis, graciis. Ma sêso ducj inrabiâts cul Invier? Ma parcè si scjaldaiso cussì tant? Il gno gjat al torne a dî dut ce che o dîs. Orpo, un gjeni! No, no, al à mangjât un pampagal. A son dôs rassutis e une i dîs a di chê altre: Ma dulà jeristu? Îr ti ai cirude dapardut. E chê altre i rispuint: O jeri ca, ca, ca. Ve ca doi cjocolatins, un ros e un vert. Cuâl volaressistu, stele? Chel vert, none. Oh, brave, ninine, il vert, il colôr de sperance. E ce speristu tu, ninine? Di vê ancje chel ros, none. Sherlock Holmes e Watson a fasin un camping, a montin la tende e si metin a durmî. Il grant investigadôr, vie pe gnot, al svee il coleghe e i dîs: Cjâr amì, ce rivistu a dedusi di chest grant cîl stelât? E chel altri: No savarès. Forsit la grande imensitât dal cosmi. No! I dîs chel altri. Cjale il cîl! E Watson: No ai idee, mestri. E chel altri: Elementâr, Watson. Intant che o durmivin, cualchidun nus à robade la tende. Un siôr al va ator pal paîs cuntun crocodil. Un vigjil lu ferme e i dîs: Ma che lu puarti tal zoo! E chel altri: Sigûr, lu ai za puartât, cumò o lin al cine. Mame, mame, ise vere che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mame: Sigûr, nini. Benon. Alore, mame, passimi daurman une fete di torte cu la cjocolate, par plasê. Pierut al dîs a so pari: Papà, papà, vuê o ai cjapât 9! E so pari dut braurôs: Brâf, Pierut, e in cuale materie? E 5 in matematiche e 4 in storie. Un pari al dîs a so fi: Se tu cjapis un biel vôt a scuele, ti doi 5 euros. Il frut la dì dopo al torne dut content: Papà, papà, o ai une biele notizie! E il pari dut braurôs: Tu âs cjapât un biel vôt, no mo? No, tu âs sparagnât 5 euros! Induvine, induvinel. Cuant che jo o soi distirade, lôr a son in pîts. Cuant che jo o soi in pîts, lôr a son distirâts. Cui sono? Facil. I pîts. Un frut al conte dut braurôs ae mestre di vê une gjaline che e fâs un ûf ogni miezore. La mestre e spiete un moment e i domande: Sì, ben, ma alore? E chel altri dut content: E alore, doi ûfs, siore mestre! E je ore di finîle cun cheste storie, che o soi masse grande pal ûf di Pasche. Ma no ai mighe di stâi dentri. Induvine, induvinel. Cemût si fasial a meti un elefant tal frigorifar in dôs mossis? Un, si vierç il frigorifar, doi, si met dentri l'elefant. E cemût si fasial a meti dentri tal frigorifar une gjirafe in trê mossis? Si vierç il frigorifar, si plee il cuel de gjirafe e si le met dentri? No. Si vierç il frigorifar, si gjave l'elefant e si met dentri la gjirafe. Intun sium si inacuarzês che a man drete o vês trê dinosaurs plens di fam. A man çampe o vês un ors che al ûl corius daûr e devant o vês un mâr plen di fûc. Cemût fasêso par scjampâ? Sempliç, o vês di jevâsi dal sium. Marc i domande a Indrì: «Cuant finissistu i agns?» E Indrì: «La dì dal gno complean, ve.» Pierut al dîs a un amì: «Checo, ven doman a cjase mê a fâ une biele fiestute che nol è nissun.» La dì dopo Checo al va a cjase di Pierut e nol è nissun. Induvine, induvinel. No soi un avion, ma o pues svolâ alt tal cîl. No soi un flum, ma o puarti tante aghe. Cui soio? Facil. Il nûl. Une coriere e passe sot di un puint masse bas e reste incjastrade. Al ven fûr un om de coriere che al pense che la soluzion miôr e sedi chê di piconâ il puint. Al ven fûr un altri siôr invezit che al pense che la soluzion miôr e sedi chê di disglonfâ lis ruedis. E il prin siôr i dîs: «No tu capissis nuie! Al è parsore che no si passe, mighe sot!» Induvine, induvinel. Cuant rivistu a capî che la lune no à fam? Cuant che e je plene, ve! Cuâl isal il colm par une stele che e cole? Doprâ il parecjadudis, ve! Doi gjats si cjatin tal mieç de campagne. Un dai doi al cjale fis la tane di un surisin. L'amì i dîs, dut secjât: «Ma ce fasistu? No tu rivarâs mai a cjapâlu. Al è svelt e nol ven mighe fûr.» Chel altri, invezit, al tache a vuacâ. Dut maraveât di chest ategjament, il so amì al cjape e al va vie. Al torne pôc dopo e al viôt che il gjat al veve il surisin in bocje e i dîs: «Ma no pues crodi, ma cemût âstu fat?» E chel altri i rispuint: «Cjâr amì, in dì di vuê bisugne cognossi almancul dôs lenghis.» Induvine, induvinel. O ai un grant cjapiel, ma no ai il cjâf. O ai un sôl pît, ma no met sù la scarpe. Cui soio? Sempliç, il fonc. Induvine, induvinel. O ai la barbe, ma no soi un vieli. O ai la strece, ma no soi une femine. O ai i spics, ma no soi un naranç. Cui soio? Sempliç. L'ai. Induvine, induvinel. Doi amîs a zuin di scacs. Ma nissun dai doi al vinç. Cemût isal pussibil? Sempliç, ducj i doi a zuin cun aversaris diferents. Ducj lu comprin par mangjâ, ma nissun lu mangje. Ce robe ise? Sempliç, il plat.